बुंगद्यःया बारे तयारी लगभग, लगभग, लगभग सिधल। थौं विधिपूर्वक चाहिँ छौ विराजमान यायेत चाहिँ छौ छेँ शान्ति पूजा, विधिपूर्वक नं शान्ति पूजा यायेबलय् थौं सिधल। भौतिक निर्माणया क्रमय् नं दक्व ज्या सिधयेधुंकूगु जुल। अले रथयात्रा पश्चात चाहिँ थन विराजमान यायेत चाहिँ छुं समस्या खने मदु। दक्व दक्व ज्या सिधयेधुंकल। छुं भतिचा ज्या बाकी दुगु ज्या नं चाहिँ निरन्तर ज्या जुयाच्वंगु दु। 72 सालं भूकम्प पश्चात ला चाहिँ श्रीलंकन सरकार मार्फत चाहिँ दय्केगु धकाः ला ठेकदारत ब्यूगु जुल। ठेकदारत ब्यूबलय् चाहिँ ठेकदारं नं दय्केगु क्रमय् चाहिँ ठेकदार सुसाइड याना चाहिँ सीमाःगु अवस्था जुल। ठेकदार सीमाःबलय् चाहिँ झीत उपभोक्ता समिति नामं चाहिँ 77 सालं चाहिँ सम्झौता याना, असार 15। अले उबलय् कोभिड जुल, सामाजिक दूरी, लकडाउन, अनेक कारणं चाहिँ सामान उपलब्ध याये मफुत। दोस्रो ठेकदारं दय्कूगु मिले मजूगु कारणं नं पीमाल। तेस्रो चाहिँ थ्व मन्दिरत चाहिँ माःगुपट्टि सामान बजारय् उपलब्ध मरु। अले व झीत छु छु माःगुपट्टि सामान खः, व सामान चाहिँ अर्डर याना दय्केबलय् चाहिँ छुं भतिचा समय लगे जू। अय् जुया थुकी आःतकया लागि 192 प्रकारया अःपा फिट जुइधुंकल। जिके रेकर्डय् चाहिँ दु, तर अझ नं चाहिँ थुकी छता जितः ल्वःमंगु दनि थें च्वं। सायद चाहिँ जि थ्व डिटेल ला जिं धाये, 192 प्रकारया चाहिँ अःपा आः चाहिँ दुहां वनेधुंकूगु दु। उजुलिं अःपा चाहिँ छौ से छौ हे साइज बराबर मरु। उजुलिं चाहिँ स्लोप अःपा दय्केमाःगु, हरेक कुना अःपा दय्केमाःगु, दायाँ कुना, बायाँ कुना, अनेक अनेक अःपा दय्केमाःगु कारणं भचा चाहिँ झीत नेपाल सरकारया लागत, तर नेपाल सरकारया लागतत चाहिँ थ्व मन्दिर निर्माण जुइ फइ मखु। झीसं अःपाया धिबा बी म्वाः। आःतक चाहिँ अःपा ब्यूम्हपट्टि दक्षिण बाराही इँटा उद्योग र श्री लोकनाथ इँटा उद्योगया नायः, मतलब साहु धायेमाल, दक्षिण बाराहीया पाखें हिराकाजी महर्जन, लोकनाथ इँटा उद्योगया तीर्थलाल महर्जन, वय्कः दाजुकिजा मिया खः। वय्कःपिन्सं चाहिँ धाक्व माक्व अःपा, झीत चाहिँ माःमाःगुपट्टि अःपा, छुतक माःगुपट्टि अःपा चाहिँ झीसं अर्डर बमोजिम अःपा दय्कादिउ। अःपाया धिबा बी म्वाःबलय् चाहिँ आःतक चाहिँ झीसं चाहिँ थुकी लागत गुलि तुल धकाः धाल धकाः धाःसा थुकी मूल्य चाहिँ आःतक मदु। 18 गते द्यः बिज्याकेगु लागि चाहिँ झी सिडिओ कार्यालय चाहिँ जेठया 5 गते मिटिङ जुल। जेठया 5 गते मिटिङ, सर्वदलीय मिटिङ च्वना सरोकारवाला सबै, गुठी संस्थान, पुरातत्व विभाग, सिडिओ कार्यालय, महानगरपालिका, वडा, स्थानीय जनसमुदाय, भक्तजन, अन उपभोक्ता समिति च्वना चाहिँ गजुर र सिंहासनको काम सकिसके पश्चात विराजमान गराउँदा केही समस्या पर्दैन। पुरातत्व विभागया प्राविधिक इन्जिनियरं चाहिँ निर्माण सम्पन्न भइसकेको या रिपोर्ट चाहिँ पेश जुइधुंकूगु जूगु कारणं याना। उकिया नं नीतिविधि अनुसार चाहिँ छुं भचा छिटफुट चाहिँ छुं समस्या बाकी दनि धइगु खँ दु। उलि मध्येलय् तोरण धाःगु तोरण फिट जुल। सिंह तयेमाःगु सिंह तयेगु ज्या सिधल। पेटी दय्केगु धकाः धाःगु पेटी थौं बहनी तकया भित्र पेटी दय्के सिधइ। अले 12 वर्ष मेलाया पूजा, मछिन्द्रनाथ स्नान याये धुंकाः तयेगुपट्टि चाहिँ मण्डप, अन बारा इहि याये धुंकाः तयेगुपट्टि मण्डपत, थुपिं मण्डप नं दक्व फिट जुइ धुंकल। मूल ध्वाखा फिट जुया जुल, सिंहासन तयार जुया जुल। घण्ट तयेगुबलय् चाहिँ लक मरुया चाहिँ लक दय्काच्वंगु दु, सायद अले 2-3 बजे भित्र घण्ट नं तये सिधइ धाःबलय् तोरण सोरण चाहिँ वय्कःपिनिगु चाहिँ विधि अनुसार नं तयेमाःगुपट्टि फुक्कं ज्या थौं बहनी तकया भित्र सिधइगु कारणं याना 18 गते झीसं ढुक्क रूपं चाहिँ मछिन्द्रनाथत चाहिँ विराजमान याकेत चाहिँ झीसं फइ। व न्हापायाम्ह ठेकदारं सुसाइड याःगु, पुनर्निर्माण समितिया अध्यक्ष हैसियतय् जितः जानकारी मरु। वं सुसाइड मयाःगु जूसा सायद चाहिँ झीसं दय्के नं खनी मखु जुइ। ठेकदार मार्फत ज्या सिधइ जुइ। व छाय् सुसाइड यात धइगु चिज व ठेकदारं जक स्यू जुल, व जिं मस्यू जुल। ढिला जूगु कारण चाहिँ न्हाचः छितः धायेधुन, मुख्य कारण तीन स्वंगू दु। छौ ठेकदारं दय्कूपट्टि मिले मजू, 1 फिट, 14 फिट वं दय्कूगु मिले मजू, छौ भत्काये यायेमाःगु कारण दु। व नं पुरातत्व विभाग सर्वदलीय दक्व मिटिङय् पारित याना जक भत्काये यानागु जुल। दोस्रो कोभिडया कारणं समयलय् सामान हये मफु, सामाजिक दूरी, लकडाउन, अनेक जूगु कारणं याना। तेस्रो धइगु बजारय् मरु सामान अर्डर याना दय्केमाः। छितः धायेमाल ला धकाः धाःसा छिं व दोथुयागुपट्टि, देगःयागुपट्टि चाहिँ जुन झ्याः व तोरण स्वयादिसँ। 93 दिन लगे जू, एकदम स्पेशल कालिगढ, मतलब बुट्टाकर्मीतय्सं ज्या याना चाहिँ व बुट्टा तयेत लगे जू। व छपा झ्याः सुकय् यायेत 13 महिना लगे जू। 454 किलो दुगु झ्याः। झीसं क्वचिउ व, अरे, मपुगुबलय् चाहिँ दय्कूबलय् यु, झीसं चालनबलय्। व धाःबलय् चाहिँ व झीसं नेचुरली रूपं नं हानं चाहिँ सुकय् यायेमाः। हावा घाम छुं जक छिरे याये मज्यू। व जूगु कारणं याना चाहिँ भतिचा अर्डर याना सामान दय्केमाःगु कारणं याना नं झीत चाहिँ भतिचा ढिला जू। मुख्य ढिला जू अय् जुया। थ्व ठेकदार मन्त, ठेकदारं दय्कूगु स्यंकेमाल, लकडाउन जुल, बजारय् सामान, फिट माःपट्टि सामान मन्त, उजु कारण नं चाहिँ ढिला जू कारण अय् जुया। 18 गते चाहिँ सुंगुरी जुया चाहिँ थन भोटो जात्रा जुया द्यः थन हयेगु जुल ला, उहे 4 दिन लिपा 21 गते थन बिचाः पुजा धकाः उपत्यकावासी दक्व सःते म्वाक उजु कारण नं थन युपट्टि मछिन्द्रनाथयुपट्टि स्पेसली जात्रा ला, रथ यात्रा जुल। थ्व खय् मन्त। तर बुंगय् लोकली रूपमा चाहिँ जात्रा धायेगु खः धकाः नं चाहिँ झीथाय् दसैँबलय्, मोहनीबलय् चले जुइपट्टि हनुमान जात्रा। थन नन्देकुण्डे धाइ, थन चाहिँ स्वयेदियो दु, थन मनकामना धाइ, व मनकामना आजु अझै पनि जात्रा जुइ थन। बुंगय् मुख्य जात्रा चाहिँ व। थ्व पुलांगु हिसाबमा लगभग लगभग चाहिँ मल्ल राजायो पालय् धइ दु। करिब करिब, जिके अध्ययन ला उलि मरु, करिब करिब 1500, 1600 वर्ष पुलांगु धकाः धाइ। भक्तपुरय् नरेन्द्रदेव राजायो पालय् हःगु धकाः धाइ, बनुरथ बज्राचार्य हःगु धाइ, ललित ज्यापु हःगु धकाः धाइ। उजुलिं चाहिँ थुके चाहिँ ठ्याक्क चाहिँ जिं उपभोक्तायो अध्यक्ष हिसाबमा जिं उ चाहिँ ठ्याक्क धाये मफु। अब 15-16 सय वर्ष धाइ चाहिँ जिं न्यना का। नेवाः भाषां लोकल धाःसा झी छुं छेँ न्हू दय्कीबलय् चाहिँ झी छौ पन्थ याये धाइ, मतलब छु धाइ, शान्ति याये, क्षमा पूजा पन्थ धकाः धाइ। आः थ्व झी मछिन्द्रयो पाखें चाहिँ झी गुठी संस्थान मार्फत नं चाहिँ वय्कःपिन्सं चाहिँ व, थ्व पुजायुपट्टि मुख्य चाहिँ बांलाःपट्टि विधि साइत छु दु ला धकाः जोशी मार्फत कायेमाः। थ्व द्यः ज्या जम्मा जोशी मार्फत यायेमाः। उकिया नेतृत्व चाहिँ गुठी संस्थानं या। थौं 14 गते चाहिँ बिहानयो झी न्हाचः पुजा जूगु साइत अतिशय अति उत्तम साइत चाहिँ थौं 14 गते दु धकाः धाःगु जुया चाहिँ झीसं चाहिँ ज्या नं सिधये धुंकूगु जुया चाहिँ 18 गते चाहिँ विराजमान याकेत चाहिँ छौ शान्ति पुजायो आवश्यक नं दु। थौं अति उत्तम साइत दुगु कारणं चाहिँ झीसं थौं पुजा याना। बांलाक धइगु मतलब ला लगभग भौतिक निर्माणयो रूपमा ला लगभग सिधल ला। तर थन झी ज्या सनाच्वंगु थन जक मखु, थ्व उखे पाटी नं दय्काच्वंगु जुल, उखे निगू पाटी दय्काच्वंगु जुल, थ्व फुक्क लायेवं सीगु कारणं याना चाहिँ निर्माण सामग्री यक्व दु। ज्या नं भचा थ्व झी मेमेगु नं ज्या सिमधःनिगु कारणं जुल थन। थन स्वंगू प्यंगू उपभोक्ता ज्या यानाच्वंगु दु। मछिन्द्रयो जक उपभोक्ता जिं ज्या यानाच्वंगु जुल। अब व नं चाहिँ झी थौं कन्हय् तकया भित्र चाहिँ थ्व स्काफोल्डिङ भचा झी उठे याः ला। थ्व निगू टिप उठे याः ला, करिब करिब सिधल ला। दक्व सिधल ला, थौं कन्हय् भित्र जिमिसं चाहिँ सी उठे द्यः तयेगु टाइमय् चाहिँ दक्व सिधयेकेगु। थ्व सफा जक यायेगु खः, मेगु मन्त। 18 गते बिज्याकेत चाहिँ झी गुठी जुल, सिडिओ, मेयर साहेब लगायत चाहिँ झी जोशी जुल, पानेजु संघ, झी दक्व दक्व नापं चाहिँ सहयोग समिति झी फुक्कं च्वना चाहिँ यायेमाःपट्टि छु छु ला धायेबलय् वय्कःपिन्सं च्वयाबीपट्टि ज्या चाहिँ दक्व ज्या सिधये धुंकूगु जुल। बाकी दनिगु चाहिँ थ्व भति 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 सामान चाहिँ उठे जक याःबलय् थ्व छौ निगू टिपमा उठे चाहिँ साइड चाहिँ अले चाहिँ गाडी नं स्वाति थ्व सफा चाहिँ पूर्ण रूपमा चाहिँ झीसं सफा यायेत चाहिँ छुं भति समय लगे चाहिँ थन झीसं सौखा फयाते भति सामान नं बाकी दनिगु जुया द्यःया ज्या ला सिधल ला।